Tun thaikum ra ngao ra ngao wi mi bam ne. English lam lo. Looking your standard. I standard mi ku ma. I'm necktie. Aring tingga, I'm not necktie. I wa dao necktie khai dao makge. This one the men society. Thaikum men society mdu kang na necktie your neck. Necktie si wang ga khai lo. I confused the BP stroke. Necktie ga khai dung i BP is khang mi ne. Wan dao di necktie khai ma we. Tiap di ngang thaikum necktie khai di i BP khang e. I nervous. Alung chun ka pheng mi le. Apum si sa kiu mi le. Good you madam. Anao si ni din ne. Why you body the complain? Npum de chang kalabo, npum gan de dao kalabo ko milo. Give me your necktie. I will necktie kut pa mi khelo. This the necktie. My neck is my shortcut go. Ye hai necktie mi tiu bense i shortcut ta mi ra we. I go to long journey. I pui ka theng ta khai ni e. I know, I know distancing. Anai kaki ga diu ro we. Distancing. Anai kaki we diu ro. Bang bang ga diu ro. Sina distancing. Sing ga su kampe mu din lam. Distance. Nui ma ne. Kanui ma pi jang khui lu ne. It is the pani krung krung. Drinking the water. Tingsa mine. Clean your clothes. Kam sa milo. Final bill. Bill si pan milo. Close your eye. Nali miang ngui sulo. Go to home. Hai skilan tailan suge. Closing prayer. Kanam ra thoi. Temi ya. Krung krung. Tingsa mine. Sagan loi kai ro mi sai ni se. Tha sa mine, na wang kalem ga kang mi kang kai mine. Naliu na nui ni sai, naliu mi tung lu tung lu nui lo. Nui ni sai, ni za di tung lu tung lu lo. And kang kai ra ga na. Ha. Love you, your neck, your heart. Nang jing am, nung dei na tu tung ni ya. Clean your mouth. Mui manga pa lo. Clean your teeth. Ihin mi sang sia ba ma. Clean your eye. Wa di ma do.